Ministériu Saúde hato'o agradese ba Governu Japaun ne'ebé apoiu ona fasilidade no ekipamentus ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Liafuan agradesimentu ne'e hato'o husi Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo ba jornalista sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Sesta ne'e. Hakarak agradese ba imi-nia apoiu tomak, hakarak fahe informasaun ida-ne'e ba entre komunidade, katak ne'e la'ós foun, somente Governu Japaun, GCM Japaun, sira apoia ita iha halo estensaun ba parte radiolojia nian. Depois sira mós apoia ho mákina USG. Sasán ne'e tinan ida ona, ne'ebé mak ita husik hela, ha'u mós la iha tempu, sira, dala ruma ita iha tempu, sira mós la iha tempu. Entaun, ita dada, ohin mós, ohin oportunidade ne'e, atu hamutuk ho sira, atu bele inaugura ho bensa ba fatin ne'ebé mak sira apoia, maibé ita uza tiha ona. Fatin ne'e, ita-nia enfermeiru sira, ita-nia tékniku sira uza tiha ona fatin ne'e, prontu, ita aproveita loron ne'e halo selebra, ita inaugura, i ao mesmo tempo ita agradese ba ema nia apoiu ne'ebé mak fó ba ita. Nia dehan fatin sira-ne'e tékniku no médiku sira uza ona, maibé ohin halo inaugurasaun nafatin agradese ba sira-nia apoiu. Iha fatin hanesan Diretór Ezekutivu HNGV, Alito Soares informa, ohin Hospital Nasionál Guido Valadares hetan tan progresu boot ida liuhusi Departamentu Radiolojia, Unidade Ultrasonografia. Ita Hospital Nasionál Guido Valadares simu tan, hetan progresu ida ne'ebé ke liuliu iha Departamentu de Radiolojia, Unidade Ultrasonografia, reabilitasaun no estensaun ba sala ultrasonografia, ne'ebé fasilita tebetebes iha Hospital Guido Valadares, liuliu ba modalidade diagnóstiku, ne'ebé atu dehan de'it, sala ne'ebé ke agora daudaun ne'e iha haat, i hamutuk ho ida ne'ebé atuál tolu, ne'ebé sala hitu ona, ba halo ultrasonografia loloos, USG, Golden USG. Sala ida-ne'e hetan apoiu husi ita-nia parseiru. Nataliña Lopes, STL News.